Poesia. Me patri, chi era lu 96. Me patri, chi era lu 96 e fici a prima guerra mundiali, nsemi a tant'atri paisani mei, cumbattiu contru u nimicu mperiali. Avia na vigna ch'era lu patruni chi lu zappava pecch'avia a campari, ma quandu fu mandatu ô battagliuni, puru ssa vigna ndeppi abbandunari. Lassau la mamma e li parenti soi, la casa e i so cumpagni tantu amati, lassau la bella ch'avia idu ntô cori, e ô campusantu salutau a so patri. Supa nu trenu nigru e spasimanti, ntâ pagghia di nu carru bestiami, assemi a n'atri 100.000 fanti, partiu pâ guerra e jera morti i fami. Nci cacciaru la zappa di li mani e nc'ezzaru fucili e baionetta, nci dissaru: "Ti damu terra e pani, ma danci a lu nimicu chi t'aspetta." Supa ô Montellu, ô Piavi, ô Monti Grappa cantavanu i fucili e li cannuni, cchiù non sapia aundi avia mu scappa, mu si ripara lu culu e li cazuni. Fudi feritu e fattu prigioneru, fudi portatu ntâ Cecuslovacchia e a idu mancu nci pariva veru quandu pâ casa sua si ricogghia. Partiru tanti e ndi tornaru pocu. A guerra vinta e a patria ngrandita, ora si caddiava lu so focu e s'accorgiva ch'era ancora 'n vita. U fucili nci cacciaru di li mani e nc'ezzaru na zappa e nu picuni, nci dissaru: "Va zappa senza pani e ricorda ca u zibibbu è dû patruni."